So, yth eson ni omma dhe Grestir, hag yth eson ni ow ri dhe dus neb tamm a Gernowek, ha gans fylmow kepar ha Star Wars, an den ma, ha re bo an fors genes. Dar, an Velorian bejeth. Re bo an fors genes. Re bo an fors genes. Unn bysow dhe wul mestri warnedha oll. Re bo an fors genes. Gwav a dheu. Gwav a dheu. Re bo an fors genes. Fordhow? An le mayth en, na vydh res dhyn a fordhow. Re bo an fors genes. Re bo an fors genes. Gwav a dheu. Re bo an fors genes. Gwav a dheu. Termyn ha myns perthynek yn efanvos. Gwav a dheu. Re bo an fors genes. Re bo an fors genes. Unn bysow dhe wul mestri warnedha oll. Gwav a dheu. Termyn ha myns perthynek yn efanvos. Gwav a dheu. Unn bysow dhe wul mestri warnedha oll. Re bo an fors genes. That does. Oh.